Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 8. Aaron le a fapa pawl hriakculhnak. Bawipa in Moses hnenah, Aaron le a fapa pawl cu thukam retnak puanthlam ih sangka ah fehpi hai awla puithiam thilthuam pawl, hriakculhnak ding siti, sualthlah thawinak hrangih cawcangte pakhat, tuucang pahnih le thilnu tel lo sang bawm khat pawl tla keng aw. Cule Israel miphun zate in cutawkah cun ko thluh hai aw, tiah a ti. Bawipa ih thupek bangtukin Moses cun a tuah ih an zate in an pumkhawm tikah Moses in, ka tuahmi pawl hi Bawipa ih thupeknak bangtukin a si, tiah a ti. Moses in Aaron le a fapa pawl cu hmaiah a suahpi ih thianhnak ah ti a kholh awter hai. Aaron cu kor le kuarfualpi a hrukter ih taiṭemnak in a tai a ṭem. Cule ṭaangthlaih thianghlim a hrukter ih mawizet ih tahmi taikap in a tai a kap. Cuih hnuah ṭaangben an benter ih a sungah Urim le Thummim an ret. Bawipa ih thupek vekin lupawng an pawngter ih a lupawng ih hmailam ah cun Bawipa ih hnenih pekmi tiah cakhenmi suipheng a bet. Cun Moses in hriakculhnak siti cu a lak ih Bawipa ih umnak puanthlam le a sung ih a ummi thil hmuahhmuah cu a hnih thluh ih an zate in Bawipa ih hnenih thiangtermi ah an cang. Bawipa ih hrangih thiangter dingah Moses in hriak hrekkhat cu a lak ih biakṭheng le a thuamhnaw pawl, maihum le a tohkhal pawl le a hram pawl cu voi sarih tiang a thlet. Cule Moses in Aaron cu a lu ah hriak toih tahrat in pumpeknak le hriakculhnak a tuahsak. Cuih hnuah Moses in Aaron ih fapa pawl cu hmaiah a suahpi ih kuarfual a hrukter hai ih an tai ah taiṭemnak in a ṭem ih Bawipa ih thupeknak bangtukin lukhum a khumter. Cule sualthlah thawinak hrangih cawcang cu Moses in a rak hruai ih Aaron le a fapa pawl in cawcang ih lu parah an kut an suang. Moses in cawcang cu a that ih a thisen hrekkhat a lak hnuah Bawipa ih hnenih thiantermi a si tinak ah biakṭheng ki parah thisen cu a kutzung in a hnih. Cule a tangmi thisen cu biakṭheng hram ah a thlet. Cuticun Moses in Bawipa ih hnenah a pek ih biakṭheng cu a thiangter. Moses in a sungril par ih thau hmuahhmuah, a kiangleng pawl, a kiangleng par ih thau pawl le a thinhung par ih thau pawl a lak ih a zate in biakṭheng parah a ur ṭheh. Cun Bawipa ih thupeknak bangtukin a sa dang hmuahhmuah, a sa, a vun, a sungril hmuahhmuah cu an riahnak lengah a ur ṭheh. Cun Moses in mei ur thawinak hrangah tuucang cu a rak keng ih Aaron le a fapa pawl in tuucang ih lu parah an kut an suang. Moses in tuucang cu a that ih a thisen cu biakṭheng ih kipli ah a thlet. Tuucang cu a can thluh ih tidai in a sungril pawl le a dunglam ke pawl a kholhfai ih Bawipa ih thupeknak vekin tuucang sa hmuahhmuah, a lu le a thau pawl thawn biakṭheng parah meisa in a ur. Hi mei-ur thawinak cu thlairawi thawinak a si hrangah Bawipa ih hrangah rimthaw a si. Cun puithiam pawl hriakculhnak hrangih hmang dingmi tucang pahnihnak cu Moses in a rak keng ih Aaron le a fapa pawl in tucang ih lu parah an kut an suang. Moses in tucang cu a that ih a thisen hrekkhat a lak ih Aaron ih vorhlam hnarah parah le a vorhlam kutzungpi le a vorhlam kezungpi ah a hnih. Cule Aaron ih fapa pawl cu hmaiah a suahter ih tucang ih thisen hrekkhat cu an vorhlam hnarah le an vorhlam kutzimpi le an vorhlam kezimpi tla ah a hnih. A tangmi thisen cu Moses in biakṭheng ih kap li ah a thlet. A thau, a mefi thau, a sungril tawntu thau hmuahhmuah, a thinhung par ih thau, a kaileng pawl le a kaileng par ih thau le a vorhlam kawng a lak. Cule Bawipa hnen ih pekmi thilnu tel lo sangbawm sung ihsin sangzawl khat, siti thawn tuammi sangzawl khat le an rawhmi sangpate phelkhat a lak ih tucang thau le a vorhlam kawng parah a ret. Hi pawl hmuahhmuah cu Aaron le a fapa pawl ih kut ah a pek ih annih in Bawipa ih hnenah a hleice laksawng ah an pek. Cuih hnuah Moses in a cuih rawl pawl cu a lak ih mei-ur thawinak tlunah cun hriakculh thawinak ah biakṭheng parah a ur. Himi thawinak cu thlairawi thawinak a si ruangah Bawipa ih hnen ih rimthaw a si. Cun a irh cu Moses in a lak ih a hleicemi laksawng ah Bawipa ih hnenah a pek. Himi cu hriakculhnak tucang sa sung ihsin Moses ih covo a si. Bawipa ih thupeknak bangtukin Moses cun a tuah thluh. Hriakculhnak siti le biakṭheng par ih a ummi sathi hrekkhat cu Moses in a lak ih Aaron le a fapa pawl le an sinfen parah a thlek. Cuticun anmah le an sinfen pawl cu Bawipa ih hnenah a thiangfaiter a si. Moses in Aaron le a fapa pawl hnenah, "Sa cu Bawipa ih umnak puanthlam sangka ah suang uhla Bawipa in nan tuah dingah thu i pek zo bangtukin hriakculh ni ih pekmi thawinak bawm sung ih a ummi sang thawn cutawk ah cun ei uh. Nan hlahmi sa le rawl cu nan ur thluh pei. Nan hriakculh thawinak nan ṭheh lai hlan lo puanthlam luhnak sangka ah ni sarih sung suahsan loin nan um ringring pei. Nan sual hlahnak dingah tuisun ih ka tuahmi hi tuah dingah Bawipa in thu i pekmi a si. Bawipa ih thupekmi cu nan tuah pei ih puanthlam luhnak sangka ahcun ni sarih sung a sun a zan in nan um pei. Cutiin nan tuah lo a si le nan thi ding. Himi cu Bawipa ih thupekmi a si," tiah a ti. Curuangah Moses hmang tahratin Bawipa in thu a pek ih a thupekmi cu Aaron le a fapa pawl in kimte in an tuah ṭheh. Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 8.